Bunã dzua, ghini vinit! Ghini vinit la andamusea aestã di Pap Cãrciun. Aestu eventu ndreaptã easti di filiala Bucureshti a Comunitãtsii Armãnj di Romãnia, dar shi Fara Culturalã a Armãnjlor. Ti atselj cari nu mi cunoscu, numa mea easti Tachi Tosha, easti prezidentul a filialei Bucureshti a Comunitãtsii Armãnjlor dit Romãnia. Lãngã mini u am pi soatsa mea, membrã tu Consiliul di Cumãnduseari a Asociatsiei Culturale Armãne, pi Elena Saricu. Dauã zboarã voi s-vã dzãc tora ti aestu eventu, mi hãrsescu cã vedu aua multsã, multã lumi nauã ti mini, multi prosopi pi cari nu li vidzui pãnã tora, cã am avut mirachea ca s-adutsets njitslji, ta s-nã hãrsim aestã dzuã deadun, ta s-lu ashtiptãm pi Pap Cãrciun. Vã pãlãcãrsescu s-mutrits nã stãnga, avem un monitor, iu s-dizvãrtescu nishti cadri di la eventul cari lu adrãm noi cu furnia amintãrii a proiectului Anveatsã Armãneashti, aclo iu, dit apriliu 2015 pãnã tora, dizvãrtim tut felul di activitãts. Tora him tu vacantsã cu sculia Anveatsã Armãneashti, ama dupã tsi ficiuritslji s-toarnã la shcoalã, dupã 15 di yinar, vã ashtiptãm iara, cu njits, cu mãri, ashi cum shtits, avem grupili shi ti njits, atselj cari nveatsã, ama shi ti oaminj cama tricuts di tinireatsã, ama atselj cari au mirachi shi dor ta s-nveatsã shi s-perfectsioneadzã cãt ma multu di limba, di cultura, di istoria noastrã a armãnjlor. Tsi s-vã dzãc, pãi, s-nã hãrsim deadun ti aesti sãrbãtori shi cu furnia cã yin naima mshati sãrbãtori ti noi creshtinj ortodoxi, ama shi ti altã lumi creshtinã, s-vã dzãc Cãrciun hãrios, un an nou cu sãnãtati shi cu Dumnidzã ninti, s-nã dutsem lucrul ma ambar. Vã hãristusescu cã vinit, hãristusescu maxus atsilor tsi adusirã cathi oarã ficiuritslji la cursurli tsi li adrãm cu proiectul. Am nãdia cã shi atselj cari yin adzã prota oarã va sh-aducã ficiorlji dit yinar nclo. Proiectul Anveatsã Armãneashti va s-dizvãrteascã nica di 4 mesh, pãnã tu april, cãndu va s-avem cursuri di aradã. Di-apoaia vrem s-adrãm aestã activitati di anvitsari a limbãljei continuã. Easti unã borgi a sutsatãljei, a filialei, a organizatsiilor armãneshti, shi easti unã borgi, minduescu mini, ti cathi armãn, datorie, s-shi anveatsã shi s-shi tinjiseascã limba. Fãrã copus, limba nu va ducã ma largu. Ashi cã tora s-nã hãrsim di Cãrciun shi di tsi anvitsarã cilimeanjlji a noshtri ti yiurtia aestã. Teta Chiratsa shi Mirela lj-anvitsarã un culindu, un culindu cari easti, s-dzãtsem ashi, dip nou, adrat di Gica Godi, shi anvitsat di aestã vearã, cã, na, lipseashti s-acãtsãm agonja ca s-anvitsãm tsiva. Sigura, ashi cã, iartã-mi, Elena, bine, tora ca s-lu ashtiptãm pi pap, tora ashtiptãm ficiuritslji, dar poati la un culindu cari s-... Lasă-l în pace. Hai. Două și... Steaua lumineadzã, loclu anvãrligeadzã, ficiurii, n-adutsi hãbari, s-featsi semnu mari, hãrãii. Tini Hai s-dzãtsem: Pap Crãciun! Pap Crãciun! Pap Crãciun! Multsã anj! Multsã anj, papa! Ashi, da, papa, ashi. Mashi cã di largu. Di multu largu yin shi mascã. Ma nu-ari neauã, lãsai renjlji nafoarã. Bunã dzua! Armãnami, ghini vinit, ghini vã aflãm aclo. Ghini vinish, papa! Ghini vinish, papa! Hãrioshi s-bãnats, s-crishtets mãri, s-avets daima mirachi mari di nus, ca s-vã hãrsits di sãrbãtorli a Crãciunlui. Bunã dzua, ghini vinit! Ashi. Ori cãt s-, ori. Tu s-aflari cãt s-armãnami, di, ei, e un, ti shtii. Ficiurits, hai, mi dãm, fãrã. Hãrioshi, ghini vinit. Fãrã poezii, s-spunem, bine. S-aflãm unã poezii. Unã poezii, ascultã, unã featã a Maria Ioana, ia, cu nica unã njicã, Cheti, nu? Featili, da. Yini iarna tsi u vrem, fãrã di ea tsi nu putem. Di-aoa zori noi ashtiptãm, zburgãri mari di ea s-adrãm, cu shaina s-nã ligãnãm shi multu cu ea s-nã agiucãm. Fatsãli s-nã arusheascã, ca mearili s-anghiliceascã, s-nã adunãm, s-nã agiucãm, pãnã noaptea s-nã bãgãm, noaptea tu yis s-u anghisãm, cum cu ea tuts nã agiucãm. Neauã, neauã, tut da neauã, s-hibã iarna multu greauã, cã noi njits tuts u vrem, fatsãli aroshi s-li avem. Ascultați, ascultați. Stai, urmă, stai. Eu hiu featã multu njicã, cama mshatã bubulicã, lucredz multu ca furnicã, portu apã ti maia njicã, ea mini multu mi va, a curi-va ea nu mi da, fãrã di mini nu va s-poatã, ba la ghini s-va scoatã. Nicu Chila, ca s-nj-e, nu vã bãgats nica, sh-ascultats, vã dzãtsem, vã dzãtsem culinda, culinda, melinda, di tserneaua albã, da, culinda, melinda. Tu sh-alargu viflaim, s-amintãm un soari, easti hilul al Dumnidzã, sh-marea noastrã vreari. Culinda, Melinda, di tserneaua albã, da, culinda, Melinda. Dã-nji, papa, un parã, ta s-ti vrea, pap Dumnidzã, s-nu tsã furã vãrã maia, ca s-nu tsã afli bileaia. Culinda, Melinda, di tserneaua albã, da, culinda, Melinda. Dã-nji, maie, tu halvãlu, ca s-nu tsã furã mpurtselu, sh-nu ca njitslji di piteli, s-nu, nu suntu elj bigheli. Culinda, Melinda, di tserneaua albã, da, culinda, Melinda. Cerneaua albã da, culinda, melinda. Bravo! Serios, bine, sunteți voi. Hai să vedem care știu. Pap Crãciun, Pap Crãciun, ti-ashtiptãm shi a noi s-ti adunj. Ziti Nicusa, Maria, Tinu, nu shi di agiutari. Ti-aduts aroshi, mãimutsã, mãimutsã shi mãndzãlutsã, ca s-adari iarnãri cu aroshi mãndzãri. Al Teo un mãndzu njic, ta s-hibã el cu sãmãric. Al Misha un shaptitsel, ta s-doarmã noaptea cu el. Cathi dzuã va shidem la ushã ta s-ti videm, cu saclu pi trup tsi ai, shi tsi iara va nã dai. Bunã oarã, bunã oarã, avum andrei sãrbãtori. Ningã usha di la tindã vã cãntãm unã colindã. Ma n-armasi calea ncljisã, nã disparlu easti dishcljisã, nu dit munti, nitsi di dzeani, tsi di extirli di xeani. Shi cãndu nã aflãm ahãt diparti, va sã scriem colinda pi carti. Dipunea cu pidi steali, nyilicioasi, albi neali, pisti mãndra di armãnj, s-veadã Dumnidzã Dzãu cum s-amintã di ciudii di mushata Stãmãrii, shi ca noi oaminjlji s-adarã, tuti cara tsi va s-moarã, ncãrfusit pi lemn ca furi, ca s-nã scapã di cãsuri, shi s-nã spunã cã putem s-scãpãm di blãstem. Tora, cu oaminjlji di adun, vã urãm colindu bun. Frats armãnj, bunã dimineatsa! Dumnidzã s-vã veaglji partea, s-ti multsem cu sãnãtati, s-avets tuts vreari di frati. Di Hristolu s-vã hãrsits, di dureri shi di lãiets, s-vã aflã sãrbãtoarea nauã mplinj di vreari shi harauã. S-vã aflã tut cu casa mplinã, anlu nãu s-vã aflã tut cu casa mplinã, cu adetea di zãmani, cu giunaua armãnami. Omlu di neauã. Haidets, ficiurits, di neauã om s-adrãm, nã cãciulã lai pi cap noi s-lji bãgãm. Metura tu mãnã noi s-lj-uidisim, shi oclji sh-nari sh-gurã noi s-nu lj-agãrshim. Cu bunã dzua noi tuts s-lji dzãtsem, la sculia mari tahina cãndu nidzem. Noaptea tutã singur noi va lu alãsãm, tu yisili a noastri noi tuts va lu anyisãm. Bravo! Ia la papa! Ia la papa! Ia la papa! Da, da. Ia! Ia, ia! Papa e aici. Papa e aici. Da. Liniște. Mama! Gata, bravo! Gata! Pãrintsãlji s-apãrã, noaptea ningã casã. Dupã aestã searã, tu cati hoarã, shi unã Stãmãrii, Briclu ma nu duc di-a lui, ti ashtiptãm pi Pap Crãciun, ti ashtiptãm cu neauã multã, ti ashtiptãm cu multu ascultu. Poati s-nã aducã shi pãnã hai, cu gãfãlã di pãzari. Ti ashtiptãm, ti ashtiptãm, colindi ca s-cãntãm. Colindili suntu multu mushati, cãntati di ficiori shi di feati, cãntati mash pi armãneashti, limba shi nu s-agãrsheashti. Pap Crãciun, Pap Crãciun, ti ashtiptãm cu neauã albã, ti ashtiptãm di bunã oarã, shi la tut tsi din hoarã. Cadi neauã pisti avlii, cãnta jucanda iu. Cadi neauã pisti avlii, cãnta jucanda iu. Cu sulina di gljets tu mãnã, noi nã agiucãm dipriunã. Cãndu mãnjli nã arãtsescu, dinãoarã li ma crescu, nea, nea, mãnjli s-zboarã, shi nã dzãscu dinãoarã. La giumat shi deadun, pridzem pãrtsã di Crãciun, nã shcãntãm cu njic, mari, shi nã dãm di mãcari. Shi cã njica Crãciun, shi mamã, njic, mari, ca Crãciun, n-ari tu vreari. Njica Crãciun, njica Crãciun. Plãtsinta shi parãlu, di Dima Lascu. Un armãn, cu nu shtiu numã, cari nu va s-aspunã, bãgã fãrã vãr sã shtii tu plãtsintã nã flurii. Cãndu fumealja s-adunã, tuts cu mintea la parã. Nicuchira vini n casã, bãgã tãvãlu pi measã. Pi measã cãndu-l vidzurã, fãrã coc tuts ansãrirã. Shi cari di cari ashteaptã ntr-oarã partea lui s-nu s-u adarã. Shi sudorli lji tritsea, cã parãlu nu s-afla. Shi njicu sh-mari nãirit, shi dzãc cã parãlu fudzit. Cãftats ghini, aushlu dzãsi, shi tini, njic, veaglji la ushi, s-nu yinã vãr dit mãhãlã shi s-nã alasã fãrã parã. Zborlu nitsi nu-l bitisi shi la ushi nã ciucuti. Limba n gurã sh-u mushcarã, cã parãlu nu lu aflarã. Pi preftul cu prifteasa lui vinirã gãgãnda lui, cã avea oaspits multsã acasã, lipsea nica unã measã. Prifteasa nu lua tsiva, preftul ma ghini nu lua. Cãndu mushcã dit cumatã, gura lj-armasi cãscatã. Dinãoarã elj duchirã shi la nãsu s-sãlãghirã. Unlu lja di gãrgãlan, altu lja di tãlãgan, altu-lj disfatsi gura, ta s-arucã mushcãtura, ta s-nu lã ascapã vãrã, ãlj ligarã shi ahutirã, ãlj cãrcarã shi-lj frimtarã, ta s-ascoatã di mãcarã. Pãn tu soni dzãcu sh-mini, cã ascãparã doilji ghini. El gura strãmbã u tsãnea, di un oclju nu videa. Ea avea cãmeasha ruptã, stãtea putsãn discusutã. Cãndu s-vidzurã nafoarã, sh-fãtsea crutsea cã ascãparã. Doilji sh-dzãsirã pi un grai, putea s-hibã sh-nica lai. Eshti cu pãltsinta lor, inshirã tuts tu ubor, hãrsits cã aflarã parãlu, mãtea tu bãrãlu. Bravo! Haide, ia. Ia. Pipona ashezã tu misi, tu misi, tu buricã. Di Pipon cãndu s-dipunã, Pavlu, Pavlu trea s-alagã bastonlu, s-lu acatsã di cãrti, shi ascultã di mãni. Cari ti-amusã ta dzãts, lji spunea di cãrti, nu-i Pavlu. Cã nu vin tsiva ta spun. Ama cum tritsea pi cali, lj-acãtsã alinã mari, cãndu vedz cã pi pocari, s-agiungi la numele Pali. Vre, s-alag la ea di pocari. Haidi, suntu ti deaua, tora nu tsã adar tsiva, altã oarã ma s-ti crei, va tsã arup gaurlu. Liniște, vă rog! Este un cântec. Filmash tini, Gicu, filmash, Nicu. Avdzã, nu adunã gaile cã filmã Gicu. Deci Gicu filmã. Foarte bine. Avem casa mea, unã casã bine, omlu di ea nu e ca ori cu cuie. Pe tare am să te-am bat și să-l ușor mine. Bravo! Bravo! Anunță-te, Flora, anunță-te! Colinda, Melinda, easti titlu zilei, multsã ficiurits mushats, va vã dzãc shi nica unãoarã, ma va s-am ananghi di agiutorlu a vostru, agiutats la refren, Colinda, Melinda, Tsearã Albã, da? Easti multu ushor. Cu chirlja ca s-ljei, nu vã bãgats nica, sh-ascultats-mi, s-vã nvitsãm, s-vã nvitsãm Colinda. Colinda, Melinda, di Tsearã Albã, da, Colinda, Melinda. Sh-a largu Ibrahim s-amintã un soari, easti hilul al Dumnidzã, vrearea noastrã mari. Colinda, Melinda, di Țărneaua Albã, da, Colinda, Melinda. Doamnã, ma e tu calvãlu, ta s-nu tsã furã purtselu, nu ca nitsi di piteli, cã suntu noshtri di gheli. Colinda, Melinda, di Țărneaua Albã, da, Colinda, Melinda. Oaminjlji buni s-nu nã avinãts, cã eara poara mari, sh-avem trasti ta s-umplem di culãts di meari. Colinda, Melinda, di Țărneaua Albã, da, Colinda, Melinda. Sãrbãtori cu harauã s-avets. Vã pãlãcãrsim tora s-nu vdzits, cã va strãndzem un cor, lu scutem tu cap Pap Cãrciun shi tuts ficiuritslji va s-gioacã cu el shi suntu cãlisits shi pãrintsãlj. Cu tsiruchi, cu picioari, cu di tuti, cu fundi. Ashi, dã-lj, dã-lj toba, ashi, ashi, dã-lj, dã-lj, dã-lj toba, dã-lj.